बात यूं करां कि भाई, भागां खेती निपजे और भागां दूजे गाय। भाग बिना परसराम जी हुयोड़ो ही धीणो टल जाए। कोई चीज लिखोड़ी वे, भाई मतलब मिले कोई। अगर भाग्य है तो बा चीज मिले। अब एक बस्ती भी, बस्ती रे माई एक नायक रेवे भील। भील रेवे, भगवान है नी, भगत रे बस में। भगवान प्रति प्रेम राखे और भगवान प्रति भगवान नी माला फेरे, तो बिने हाथे भगवान रो बासो। पुराणी टेम रे माई बी खेत रे माई एक अमर फल लागो। अमर फल लागो, बा गौ माता आवे स्वर्ग लोक हूँ, बा अमर फल चर और रात की टेम में पाछी जाती रहे। बिंगे पांख आयोड़ी, स्वर्ग लोक हूँ आवे गौ माता, पांख आयोड़ी, बा गौ माता अमर फल चर परी न पाछी बा बैकुंठ में जावे। वो भील विचार करियो, खेत के माई फेरो देवने गियो, माठ माठ फिरे और खेत रे अधरे बिचे वो लागोड़ो अमर फल और बिंगे कने गौ माता रा पग। पग पड़िया ताड़ी। बाहर आवे उड़ा के आवे पग नहीं। खेती आगे आगो पाछो पग जा नहीं। और बी अमर फल रे चारू मेर में पग पड़िया। ओ विचार करियो रे आपां मिनखां रा खेत रुखाळां। आपणे खेत में ना गौ माता आवे और अठे चर न जावे। आपां ने पतो ही। ओ विचार करियो कि आज आपां यूं करां, घरूं रोटी जीमां और खेत रे माई बैठ। गाय दिन में तो आवे नहीं, हाँ। गाय आवे रात में। ओ पूगो शाम की टेम रोटी वोटी जीम परो भेळू कर और आगे बित बैठ। बांठ रो ओटो ले लियो। हाँ। कर्म जोग संजोग मिले तो सब बातां भली। कर्मां रे जोग हूँ अच्छा काम हुआ करे। अब भगवान री ऐड़ी मेहरबानी हुई जको स्वर्ग लोक हूँ गौ माता बट सीधी बिन पौधा कने आवे। अमर फल लागोड़ो और बी कने आई परी गौ माता, बा चरण है। ओ भील मन में ज्ञान करियो रे बेटो, इन तो पकड़िया। अरे गौ माता आकाश हूँ पृथ्वी माथे आई। ओ विचार करियो रे धणी ने ओळबो देणो। तो आके धणी ने ओळबो देणो पड़ी के थारी आ गौ माता है, इन बांध भाई खूंटे और मिनखां रे खेतां में उजाड़। अब उन टेम रे माई ओ मन में विचार कर और बी जगह बा फूल चरती, अमर फल चरती, चर परी उडण ढूकी। हाँ। और भील बड़ो खिलाड़ी। हाँ, हाँ। कूद न वो पूंछड़ो पकड़ लियो। गौ माता रो। हाँ, हाँ। तो गौ माँ है, गाय एक हिंदू री, हाँ, बेड़ी है। बेड़ी है। अब आ गौ माता में जित्ता देवी देवता है, 33 देवी देवता, देवता है। हाँ। और बे देवता काई, बिंग माई बासो भगवान रो। हाँ। और गाय रे मतलब दर्शन करिए आपणे जीव रो मोक्ष। आ गौ माता बठू दियो फटकारो जको सीधी स्वर्ग लोक में। वो पोतरो जेलुड़ो। वो हाथे रे हाथे बठू। ओ, वो ही। सीधो और सीधो बैकुंठ में। हाँ, हाँ। अच्छा भाग बिना, हाँ, हाँ, भगवान रो दरीखानो नी मिले। मिला कोनी, आछी बात। संवरी घणी जात री भीलणी, हाँ। पण बा भगवान री भगत थी। भगत थी। भगवान री भगत थी और बा मीठा मीठा बोर भगवान रे वास्ते भेळा करिया। करिया। और राम जी रे वास्ते बोर राखिया कि भाई भगवान ने भोजन, मीठा भोजन बोर जिमावणा। हाँ, हाँ। बा चाख चाख न भेळा करती, क्यों बिन मन में ऐंठ कोई नी। खारो हो जीत कटा। भाई खारो वे तो बिन एक पाहड़े मेल दे। मेल दे। हाँ। जन भगवान बिन हाथ रा अच्छा प्रेम हूँ बोर जीमिया। हाँ, हाँ। अब प्रेम हूँ बोर जीमिया, पाखती लक्ष्मण जी ने मन में गिरंदी आई। लक्ष्मण जी कयो रे आ चाख चाख तो बोर भेळा करिया और भगवान ने बोर जिमावे। हाँ। बांने बा मन में गिरंदी। जना भीलणी देन बोली के लो बाबजी, हाँ। और आप ही बोर जीमो। जन भगवान श्री राम देन मरिये रे लक्ष्मण भैया, हाँ। बोर जीमो, बहुत मीठा है। हाँ, हाँ। लक्ष्मण भैया मीठा लागे संवरी रा बोर। बोर। अरे संवरी रा भक्ति रा जोर, लक्ष्मण भैया मीठा लागे मने बोर। संवरी रा बोर। अरे। तो भगवान ने बे कदी लक्ष्मण जी अवड़ो नी दियो। भाई वे तो लक्ष्मण भाई जेड़ा। अब राम जी रे कहणा रे कारण वो बोर लेर मुंह में मेलियो। मेलियो। मन में गिरंदी आयगी। हाँ। और बी बोर ने बट थूक। जन थूकता पाण बा श्राप देवे, कुण के संवरी भीलणी। के लक्ष्मण जा आखिर में ओ बोर वो तेरे काम आवेला, तू उगिया करी, तेरे बाण लागेला। लागेला। और ई मतलब जको आ सजीवन बूटी वेला, ई बूटी हूँ थारा प्राण है, बचेला। हाँ। तो प्राण बचेला, बाकी प्राण नहीं बचेला। हाँ, हाँ। जना उन टेम में बाण लागो। और श्री बालाजी हनुमान जी महाराज और वो पहाड़ रो पहाड़ लाया, सजीवन बूटी ला, घोट न भगवान ने पाई। पाई। और लक्ष्मण जी बट तैयार। तैयार। तो वो भील के करियो, हाँ। और अच्छी भक्ति, और भक्ति रे आधार माथे, हाँ, हाँ, वो परमात्मा रो नाम लेतो। लेतो। नाम लेतो, जन ओ पूगो भक्ति रे आधार हूँ सीधो बैकुंठ में। बैकुंठ में। स्वर्ग में गयो तो स्वर्ग लोक तो वो तो देखते ही जीव सोरो। चौद में कहाँ, कठी मिंदर में जावां आपां और भी जगह जावां, अच्छो कोई देव स्थान वे और बठे लोग भेळा हुयोड़ा वे, सब री एकदम देवता बुद्धि। भगवान प्रति सब रो जीव वे। और बी मिंदर हूँ, बा जगह हूँ बारे निकलां तो हगे जीव वो काट, क्रोध और लालच, लोभ बिंग में लाग। जी। तो सब हूँ मोटो काट क्रोध है, लोभ लालच है। और जीव एकलो आवे और एकलो ही, इन हाथे कोई नहीं हाले। अच्छा कर्तव्य करां, अच्छा काम करां तो भगवान रे हाथे। कर भलाई तो व्है भलाई और कर बुराई तो व्है बुराई। बुराई। अब वो भील मन में विचार करियो, भगवान रो दरीखाना देख या देख विचार करे के भाई भगवान ने ओळबो नी देवां। तो आपां तो स्वर्ग रा दर्शन कर, हाँ। चट भगवान री कचेड़ी जुड़ी। और बी जगह जा रो एक पाट बैठ। भगवान परमात्मा देन बोलिए रे मरतु लोक रो मानवी है और इंग ही भाई मान मनवार करो। जन नारद जी पूगा। जलेबी लो खींचड़ो दो मतलब लाडू लेन आया। भगवान कयो भाई थोड़ो नाश्तो ईने करो। वो भील विचार करियो, भगवान रो दरीखानो। जो आज थोड़ी खलखली दे आवां। अरे अठे तो भगवान रे अठे मतलब मंच है, मतलब भोजन और धापण। अठे कमी कीं है कोनी। हाँ। नारदजी एक मतलब कना हाथ रे माथे ले परा दो लाडू। हाँ। और एक जलेबी रो खींचलो। हाँ। और लान बैने हूँ। अब वे भील राजा देखियो बीं ने हामी। तो म्हनै दो लाडू और एक जलेबी रो खींचलो। भील मन में ज्ञान करियो के आपां जाणां भुआ जी आपणी जे। यार इतनी कमी को हुई। तो यूं कमे इताक लाडू हू जलेबी हू आपां केवे। हाँ, केवे। हाँ। अबे बीं ने पतो कोनी के ए रिद्धि सिद्धि रे हाथ रा, हाँ, ए फूटे भोजन है, हाँ। जठे भगवान रे घरे कुबेर रा भंडार है। भंडार है। अबे रिद्धि सिद्धि रे हाथ रा दो लाडू, एक जलेबी रो खींचलो। हाँ। ओ मन में विचार करियो। तो भाई नहीं, चाखां तो खरी। चाखां तो खरी। तो मूंडो मीठो हुवे जको चोखो। हाँ। ओ भाई पूगो जको उण टेम रे मांई वो लाडू ले और बीं लाडू ने मूंडे मांई एक ने मेलियो। मेलियो। तो दो लाडू भळे बधता बधगा। ओ पूठो ध्यान करियो, दो लाडू भळे कुण पुरिया? ए भळे कठूं आया? जलेबी रो खींचलो थोड़ो ले तोड़ मूंडा में लियो, हाँ। दो रा चार हुया। चार हो गया भाई। अब आ ऑटोमेटिक भी भोजन जीमे, बधे। ज्यूं भोजन तो बधे। बधे। हाँ। वो भोजन नीठण रो तो, हाँ, हो कोनी। हाँ, हाँ। ओ भील मन में ज्ञान करियो रे, आ माया और है। हाँ, हाँ। ओ भील जीमणो स्टार्ट हुयो, दे दे खलखली। खलखली। दे दे फंफेड़ी। फंफेड़ी। दे दे धूणी। धूणी। खिरक खिरक पाछो। पाछो। गुड़ गुड़ आडो। आडो। तो रिद्धि सिद्धि रे हाथ रो भोजन है, वो क्यों नीठे? भगवान कह्यो रे इण रा आंतरा तूट जी। हाँ, वो वही को करे। ओ ठा नहीं पड़े कि मैं लाडू जीमूं, पण लाडू इन्ने जीम जी। हाँ। इंगा पैंकड़ बोल जी। जणै नारदजी देन बोलिया, अरे क्यों आफड़े है? हाँ। ए थारूं पूरा जीमीजे को। हो गयो बाबूजी, आइटम तो थोड़ा। हाँ। पेट हुग्यो फुटबॉल ज्यूं। फुटबॉल। ओ कहे अड़कन जो है। हाँ, हाँ। तो आगे बारले पाड़े नाख दे, थारूं नीठे। रिद्धि सिद्धि रा लाडू है, हाँ। और एक पाड़े फेंक दे। फेंक दे। अब आ भील मन में ज्ञान करियो रे परमात्मा रे घर री लीला ही अलग। अलग है। अब भगवान रे बैकुंठ गियोड़ो, तो इने पाछो वो घर दीसे। घर दीसे आप ही। ओ कह्यो रे बा गौ माता जाती रेला। ओहो। और गौ माता हाथे आपां पूठो। जाणो। और तके। तके। जिते गौ माता रात री 10 बजी, हाँ। और बठूं आ रवाने। रवाना हुई। ओ पूंछड़ो पकड़ न हाथे हाथे। ले लियो। अब भगवान परमात्मा री कुदरत हुई। हाँ। और ओ सीधो भी आप री धरती ऊपर पूठो आईगो। हाँ। अब वो मन में विचार करियो, हाँ, कि भाई घरे जावां जणै तो घरे मामलो बैठक हो। बैठक हो। क्यों घरआळी जचे तो माने, माने। नहीं माने। नहीं माने। अब बीं ने जे घणा रो कह दां कि भाई मैं बठे भगवान रे उठे गया। हाँ। और यूं भोजन जीमे तो आ बात तो। हाँ, तो माने है कोनी। नहीं माने। हाँ। जणा आपां ही माळा फेरां, हाँ। उण टेम ही आ तो हाका करे। हाका करे। तो आपां गांव रे में हालां, कोई न कोई आपणी बात सुणी। सुणी। गांव रे बारले पाड़े दो चार जणा बैठा। हाँ, हाँ। बांने जान कह्यो रे भाई कोई भगवान हूँ बात करणी वे, हाँ, तो मैं थांने बतां। सुणाओ। बे कह्यो रे बेटो, ओ कोई दिमाग नूं आउट। आउट हो गयो। भगवान हूँ बातां करे वे, ओ कह्यो भगवान रो बेटो थोड़ी है। कठा आयो, ओ क्यों आयो है? देन बोलिया रे भाई, हाँ। और तू कठी जान इलाज कराई ले। इलाज करा ले भाई, तेरे माथा को हो गयो। हाँ, तेरो ईर्ष्या सही हो जी। हाँ, हाँ, हाँ। और तू कठी इलाज करा भाई। ओ देन बोलियो कि थे बात हंसा में मत ले जो। हंसा में मत लियो भाई। और मैं भगवान उठे राते जान आयो। और भगवान मेरी इतनी सेवा करी। हाँ, हाँ। और भळे भी तो भोजन भळे। हाँ, मावे कोनी है। और लाडू और जलेबी। और थे मेरे हाथे तो हालो। हालो, ठा पड़े। दो चार जणा देन बोलिया, हाँ, कि भाई थूं के ठा हाचो है कि झूठो? हाँ। थारी के ठा पड़े? के ठा पड़े? और तेरे हाथे हालां अन भगवान नहीं मिलावे तो? तो होनी है। ओ कह्यो सा मैं भगवान नहीं मिलाऊं। हाँ। तो देवण लेवण मेरे कने कीं है कोनी। है कोनी। और जे अगर मैं झूठो हो जाऊं, हाँ, और भगवान नूं बात नहीं करूं, हाँ, तो मेरो 3 आंगळ माप नाक बाढ़। बस, ले ली। मेरे शरीर में 80,000 रो मॉडल ओ एक नाक है। ओ मॉडल नाक, ओ ये है खरो तो। और दूजो मेरे कने कीं। कीं कोई इलाज है कोनी। बे दो चार जणा कह्यो रे बेटो, ओ काम ठीक है। ओ ठीक है। ओ सही है। हाँ, हाँ। जणै तो भगवान नूं बातां कराए। अर सही नहीं वे, हाँ, हाँ, तो आपां इण नूं नाक छोडां कोनी। नहीं। ए कह्यो देख लीजे, होच लीजे, तू देख ले, मने माफ कर दे। माफ कर दे, माफ करनी। करनी है मैं कोई। कोई नहीं भाई। तो थे मारे हाथ आलो। हाथ आलो भाई। भाई, झूठा गोता मैं कि नहीं? हम तो काम ना हो भाई। अब वो उण टेम रे मैं देन लियो, हालो कि हमें नहीं शाम रा 6 बजिया। 6 बजे आला। शाम री 6 बजी। हाँ। और आगे तो बो भील बेवे। हाँ, क्या? लार बे दो-चार जणा भळा थे वीर। हो गया है। अब बे वीर हुया, बी खेत के मांई जावे। खेत में चौमासा री टेम। टेम। गाय ऊबो कमरानी। कमरानी। भूंट ऊबा। हाँ, हाँ। ए कयो रे बेटो, इण बीड़ा में ही ले जा। भाई, बीड़े में ले। तो के बीड़ा में ले गया बिना भगवान मिले को। मिले कोनी भाई। ए भगवान इत्ती मिले। इत्ती मिले। दोरा मिले भाई। अरे, इत भूंट घणा है। हाँ। तो के राम जी तो अठी भूंटां में बता। कराई। इण जगह आडो पाड़ो कर लो। हाँ। ए कयो जण आडो बेटो, कयो कोई किधर लागोड़ा तो आडो पाड़ो। अरे तू भगवान हूँ कीकर कांई मिलाई? हाँ। तो के इत हो जाओ। हो जाओ। और रात री 10 बजेला। हाँ, हाँ। जण बैकुंठ हूँ एक गौ माता। आई। गौ माता आवेला। हाँ, वो। बा इत ने जको है फूल लागोड़ा है। हाँ। इण कने अमर फल चरिया। हाँ, खावण। वो फल है। हाँ। अमर फल चरण वास्ते बा गौ माता। आई। बा अमर फल चर न उड़ेला। बिन पांख लागोड़ी है। हाँ। बा उडारी करेला। उडारी। बी टेम में मैं इणो पूंछ। पकड़ूं। गौ माता रो पूंछ पकड़ूंला। हाँ। और थे मेरा पग। मेरा पग पकड़ियो। और जे लारे रहेगा, हाँ, हाँ, तो बिंगी मारे कोई जवाबदारी। जवाब है कोनी। मेरे कने आ कोई टिकट दियोड़ो है न भाई, हाँ, सीट मिली कोनी। बा को है कोनी। मेरा पैर है। बस। एक दूजा रा पग पकड़ लेजो। पकड़ लियो। और पग पकड़ लेजो, सीधा बैकुंठ में। बैकुंठ में जा, बस। ए कयो रे बेटो भीलड़ो, के तो बात री सही है, हाची है, कीकर भाई? हाँ, कोकर होई है, देखां तो खरी। कयो के भगवान तो है आगा, पण आधा भगवान तो हमें दिए। दिए। ए हिलियां भागी, भूंट भागा, हाँ, अर खून पड़े। खून पड़े। जित्ते 10 बजी। हाँ, हाँ। 10 बजता पाण गौ माता। आई। ऊपरों आवे और पांखड़ियां रो हड़ाट। बेगाटो। ए कई देन बोलिया रे, हड़बड़ाट तो है। हड़बड़ाहट होणी चाहिए। जित्ते गौ माता आई परी न में फूल। तंडू की। ए कयो पगां फुर्ती राख दो। हाँ, हाँ। अर बिन कयोड़ो है, तो बो पूंछ पकड़ेला, हाँ, आपां बिंगा पग। पकड़ियो। फट गौ माता बटू फूल चार परी न उड़े। हाँ, हाँ। अमर फल चार। हाँ, हाँ। उड़ारी करी। हाँ। अर वो भील पुगो जको कूद न पूंछड़ो पकड़्यो। पूंछ पकड़ता पाण और बिंगा बे पग जको दूजड़ा पकड़। हगले पकड़ लिया। एक दूजा रा पग पकड़िया, बा फूलां री फूलमाला हो ज्यूं बेठी माला बण है। वजन घणो हुई गयो। वजन हो गयो ज्यादा। ओहो। तो बात तो सत्यवादी गौ माता। हाँ। अब आ गौ माता बहुत दुखी हुई। हाँ, हाँ, इदा बेटा, इदा। तो भगवान रे घरे भगत में भीड़ पड़े, हाँ, जन पद्म सिंहासन डोले। डोले। अब उन टेम रे में पद्म सिंहासन डोलियो जन भगवान बोले, नारद जी। वो वजन हल होयो ना डोलियो पे। हाँ, नारद मुनि ध्यान करो। हाँ। और आज वो पद्म सिंहासन क्यों डोले? वो डोले है। नारद जी ध्यान करन कियो, भगवान, पद्म सिंहासन इन वास्ते डोले कि राते वो आयो भील। भील है। गौ माता रे हाथे आयो जना आपां बिने भोजन जिमायो। हाँ, बे माला घणी। आज वो बेड़ो चार पांचां ने भले। ले जावे। भले बो ही न्यूतो देन लायो है। हेजियों को आया नी बे, हाथे लेन आयो है। हाथे लेन आयो है। जन भगवान कियो, रे विने गौ माता रो बापड़ी रो पूंछ टूट टूट जाई। क्यों बा दुखी है। दुखी है। जन परमात्मा है, हाँ, हर जीव रे हाथे। मनो री फोरे तो भगवान फोरे। भगवान फोरे। अब सबां लास्ट रे माई पग झेल्योड़ा, बिंगी भगवान मनो री फोरी। फोरी। बिने पेट में लागी भूख। भूख है। बो देन बोलियो, रे भगवान रे घरे तो ले जाई, आ तो सही है। हाँ, हाँ। पण बित जीमण ने की है के की कोई नहीं? नहीं है, पूछो। हाँ, हाँ। जन एक दूजो आप ऊपर तले पूछणो चालू करियो। पूछणो और भी हो। लास्ट में बी भील का पग झेलोड़ा बो कियो, रे भाई, आ बात तो थारो विश्वास आई गयो, हाँ, कि भगवान उठे तू पक्का ले। सही। इमें कोई कमी। हाँ। पण मने आ बता कि बित कोई बाजार है, जीमण ने के है? जीमण ने के आइटम है? हाँ, हाँ। ए हिठा होती तो घरूं कोई आइटम तो ले नवा। बित भोजन तो जीमता। हाँ। भूख मरां। ओ देन बोलियो, थे होच ही मत करो। होच मत करो भाई। बित भोजन की कोई कमी है कोनी। अरे कमी तो तू एक हो जन जीम लियो। अब चार पांचां ने के भोजन? घणा, हाँ भाई। बित कुण जिमाई? ओ देन कियो रे, हमें जे नैना लाडू रो क्या वजन तो ओपे। हाँ, हाँ। क्यों नैनो लाडू तो फाबे कोनी। फाबे कोनी। ओ देन बोलियो, होच मत करो। हाँ, हाँ। और बित भगवान री मेहरबानी है। हाँ। और इता इता मोटा लाडू। अब बी गौ माता रो तो पूंछ छोड़ दियो और दोनों ही हाथ यूं पादरा झालिया, ऊंचा कर दिया। अरे म्हारा भाई, होच मत करजो वीरा, और बित एड़ा एड़ा मोटा लाडू है। अब गौ माता तो ऊपर आकाश में उड़े। ए लाडू जीमणिया पाछा भंवीजणा स्टार्ट। अब बे भंवीजे, अर बे देन बोलिया, रे भाई, हूँ गाड़ी आ बैक पोटो की कर दे। तो आग उन्हें लार की पे। ओ देन बोलियो, मैं थारी माँ रो पूंछ छोड़। तो के बिंगो पूंछड़ो छोड़ दियो। बा तो आपरी स्वर्गलोक में गिवी, अर आपां पूठा नीचा। जा धरती बात है। ए देन बोलियो, जना के करां? के एक दूजा रा पग छोड़ दो, निया पैंकड़ बोल। तो के मैं तो बिंगो पूंछड़ो छोड़ दे। अब एक दूजा रा पग छोड़िया, कोई लकड़ा माथे पड़िया, कोई पत्थर माथे पड़िया। हाँ। और कोई रा हाथ भागा और कोई रा पग भागा। जना कहवे के ऊपर चढ़ता प्रेम रस पीता, पड़ता रा चकनाचूरा, रे साधु भाई, भगवान रा घर बहुत दूरा। दूरा। परमात्मा रो घर है, हाँ, बहुत दूर है। भक्ति करे ई कोनी, इन भक्ति पहली भगवान रे घरे। जय। इती पोल कठे जको के भाई, ऐसी बात, परमात्मा रे घरे ज्यूं जातो रे। ना। पण बा थोड़ी बहुत बी नी भक्ति ही, और भक्ति रे आधार हूँ ओ भगवान रे घरे गयो। पण हगला री कोई भक्ति थोड़ी है। ना। हाँ, भगवान है, हर जीव रे हाथे। हाँ। हाँ, बे परमात्मा बनाया। न, न, का तो कुछ नहीं। मोटा मोटा गया तो। ऐसी ही ज्ञान की बातें सुनने के लिए राव जी फिल्म स्टूडियो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।